A-ita singila, mbi zengba ala, mbi za na ala mozoko, ala ma mozoko, ala tombela si azo ako kapa gbani gbani ti ga ti ma alimo so e ke sara laso. Sarah Ramadan, mbi zengba mo. Hitman Naruto, mbi zengba mo. Saint-Régis, mbi zengba mo. Anselme Douakle, mbi zengba mo. Jean Magloire Wotepa, Mbinga, mbi zengba ala. JC Mingi, ala kangbi limo so, ala tombela si azo aga gbani gbani ti ma limo so e ke tene. Atënë so laso e ke tene na ndö ti kodro. A-ita, amolenge ti kodro, ala so kue ayeke mbai, e zengba ala ngangu. E tene laso akuta tënë ti e so e ke tene ayeke na ndö ti tënë use tongaso. Kozoni na ye kue e ke sara tënë na ndö ti kundu so e za na sese so ayeke bongbi ala so kue ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere. Ala so kue ayeke londoro ya ti asango na ndö ti gbanda tere. E tene ayeke ngba gi na ala so pepe, ala so kue ayeke sara si angia ti awanguru, angia ti kodro, aye so kue a iri ni atene événementiel ayeke mai. Ala so nga ayeke na ya ti limo, ala kue alingbi titene aga na popo ti e na ya ti kundu so senge, yanga ti gbagba akanga pepe. E ke sara tënë na ndö ni. Kundu so abaa gigi tongana nyen? Ye nyen si e sara ngbii si na ngoi so e ke gue daa titene e londo ya ni si azo kue ama gbe ni nzoni. E ke sara aussi tënë na ndö ti ye so e lingbi ti sara titene kodro ti e alondo biaku biaku na ya ti mbingo so lo yeke daa, lo gue na dawa. Ye nyen si e lingbi ti sara, e awa Be-Afrika? Ye nyen si e lingbi ti sara? Baa, ayeke na ndö ni tonga ti so e tene yanga ti poto: Que faut-il réellement faire? Que faut-il pour le développement de la République centrafricaine? Fade e na ala kue e yeke gbu li ti e na ndö ni. Baa, ayeke atënë so e yeke tene laa. Kozoni na ye kue, a-ita, ye kue so e hunda na ala ayeke gi titene ala kangbi limo so, ala toka ni na ndö ti govo sango, ala toka ni na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, na ya ti abongbi ti patara. Ala yeke gbani gbani so ala ko kapa, ala kangbi ni titene a-ita, amolenge ti kodro, ague daa ti ma atënë so kue laso e yeke tene. Kozoni si e gue daa titene e londoro ya ti asango ti e ni molongo na molongo ni, mbi ye kozoni na iri ti asewa ti mbi kue, aBongolo ape, aBania, aYikoli, aMaite, aWulamat, aOsibunya, aNgomitia, aBania, aOpenyako, asewa ni gbani gbani, na iri ti ala kue mbi ti mu na ala singila. Tongana ye ti ngangu asi na e, omba ti e so ayeke ita ti baba ti e, tongana fini ti lo ahunzi si e za na ndö ti gbanda tere, ala yeke mingi so ala toka anzoni ambeti so amu ngia na e, aza siriri na be ti e. E mu na ala singila mingi. A-ita so ayeke na mbage ti Bangui, ayeke sara palasi ti kuâ ni na mbage ti 92 Logements, gi na peko ti palasi so OCRB ayeke daa, abâtiment so ayeke kâ, asara palasi ti kuâ ni kâ. Ti a-ita so ayeke na sese ti poto ahon pepe, na laposo so ayeke ga, wala samedi so ayeke ga, e yeke wara ande lege titene e mu mbeni ndo na mbage ti poto ge, na ya ti Paris, mbeni ndo tongaso titene e zuku li ti e, e dabe ti e na omba ti e so lo yeke encore mbeni pepe. Donc azo so aye ti sara beoko na e, ala ngba na peko pepe, ala lingbi ande titene ala ga fade ahon pepe. E yeke fa na ala programme ni, place so e yeke sara veillée ni daa, ala so aye ti ga sara beoko na e alingbi ti ga senge. Ayeke wende omba ti e na mbage ti Bangui na laposo so ayeke ga. E mu na ala singila mingi. Asewa, ala pusu nduru na tere ti asewa so ayeke kâ titene alekere tere ndali ti aye so kue ayeke tambula ndali ti oko ti e so ayeke encore mbeni pepe. E mu na ala singila. E londo na ndö ti atënë so titene e gue na ndö ti akuta gbungo li ti e ti laso so ayeke tënë na ndö ti kodro. Kozoni na ye kue e mu singila. Tënë ti so e tene lakue alimo so e yeke sara, agba ti amolenge ti kodro ayeke daa so ayeke ma atënë so e yeke tene. Tongana ala ma gbe ni nzoni pepe, ala ga na mbage ti e, ala hunda e. Tongana ala ma ni si agbu mê ti ala nzoni pepe, ala yeke pusu nduru na tere ti e si ayeke mu na e awango titene e londoro ya ti limo ti e ni titene ague na lege ni nzoni. Si e mu singila mingi na a-ita so ayeke maka e bi na lâ na ya ti alimo so ayeke ma atënë so kue e yeke tene. Mbeni ita molenge ti kodro apusu nduru na tere ti mbi so, iri ti lo ayeke Raymond. Lo yeke maka alimo ti e mingi si lo tene mba tënë: Kerembesse, ni ma mo, limo ti mo so mo sara na bikua oku so ahon so, kobe ni alokobe tonga ti so mo yeke mu ka na e so pepe, gbi ni ade kete. Il faut mo zingo ni, mo habitué na e na angangu gbungo li awe, ayeke nzoni tongana mo ye ti mu na e kobe, mo mu na e tonga ti so mo yeke mu ka na e. Si lo gue daa ti tene na mba tënë, na ata ambeni ando tongaso baa, ni gi be ti ni, ni ma mo nzoni pepe. Mo oko mo tene mo yeke liveur ape, mais na ya ti tene ti mo c'est comme si mo yeke liveur. Bon, ayeke nzoni, anzere na mbi. So ti fa so a-ita ayeke ma mbi nzoni, ala yeke ma atënë so mbi yeke tene nzoni. Banda ni lo so mbi yeke ge, tongana ala ma gbe ni nzoni pepe, ala ga nduru na mbi, wala hunda mbi tene mbi londoro ya ni, mbi yeke londoro ya ni nzoni. Tënë na ndö ti mot liveur so ala baa, mbi ye ni nzoni pepe, parce que ayeke na ya ti kuta makanda ti mbi pepe, ayeke na ya ti dictionnaire ti mbi pepe. Et puis même si fade ayeke tongana mbeni mot so a-académicien adoit ti adopter ni, mbi yeke ke ni. Mo lango mo zingo, mo ngba ti te ye, mo za kerembese ti mo, azo ayeke baa mo, baa live laa mo sara so. Mais ye so mo ga ti mu na azo so ayeke kobe ti yingo ti ntara, mo yeke sara live na ni ape. Mo yeke gbu li ti mo. Mo yeke gi ti londoro ya ni si mo yeke vunga ni. Banda ni lo so mbi ke titene a iri mbi liveur. Et puis mbi goda mbi tene na amba ti mbi so ayeke iri ala liveur, e tene e yeke aliveur ape. Laso e yeke aliveur ape, e ke ni na kurugo. Mbi, mbi yeke sara analyse, ti mbi domaine ti mbi laa. Ti ambeni ala yeke vunga sango, ti ala domaine ni laa. Malgré so ala yeke vunga sango, ala yeke sara live ape. Donc e na ala kue e ke terme so e trouvé que ayeke péjoratif, ane pepe, alingbi na e pepe. Ye ni ayeke titene e so, parce que mo tene mo yeke sara analyse awe, mo ne mo hon azo so avunga sango ape. E kue e yeke gi oko. Ayeke asango so e yeke vunga na ala. Même na lege ti analyse so si ala yeke ma ni, zo oko oko na vaka ti lo, na maka ti lo, ayeke baa importance ni, ayeke mu nengo na ni. Baa mbi titene na ita Raymond so lo sara na mbi tënë so, mbi mu na lo singila mingi so tongana lo ma mbi nzoni pepe, lo gue daa ti hunda mbi si laso mbi yeke londoro ya ni. Alors mbi titene na ita mbi tene mbi kiri na ndö ti tënë so mbi tene lani so senge pepe, ndali ti so laso ayeke nzoni mbi londoro ya ni ahon ti kozo. Tënë ti so lani mbi mu ngoi kue ti tene ambeni atënë, mais laso mbi kiri na ndö ni. Si atënë ti e ti laso ayeke use. Kozoni ayeke kundu so e za na sese, use ni, ye nyen si e lingbi ti sara titene kodro ti e asigi na ya ti kpale so lo yeke daa, titene kodro ti e ague na dawa, gbungo li ti e ayeke so wa, apialo ni ayeke so wa, ye nyen si e mu wala proposition so e sara na mbage ti e. Baa laso ayeke akuta tënë so e yeke tene. Mais a-ita ti mbi amolenge ti kodro, ala hinga e awabe Afrika, e amolenge ti Be Afrika, e yeke oko na popo ti azo ti dunia mobimba so kue e yeke nduru lakue na yanga ti e, e yeke sara tënë ti rupture. Mais e yeke prêt na rupture ni ape. E yeke sara tënë ti développement, mais e yeke sara ye oko ndali ti développement ni ape. E yeke prêt so e ye ti te kanda, mais e yeke prêt ti fâ koso titene asara kanda ni pepe. So ayeke spécialité ti e acentrafricain. Parfois e yeke de kongo e tene, oui, gbia ti kodro, hein, lo mu gi amême zo. Lo yeke mu gi amême zo. Akuta zo ti kodro ayeke mu gi amême zo. Mais mo ye ti baa amu mbeni zo so ayeke maseka, parce que e hinga zo ni pepe, e ke nomination ti zo ni awe. Donc finalement e hinga ye so e ye pepe. Amu mbeni maseka so, non, maseka tongaso ape, il faut akiri encore amu mbeni zo. Donc fin de fin ye so e ye e hinga ni pepe. E ti te ngunza, mais e ti gu ngunza ni pepe. E ti te ngunza na kpe, mais e ti écraser karako titene aza na ya ti ngunza ni pepe. E yeke spécial, e yeke mbeni peuple so e yeke spécial. E ye développement, mais e ye titene abrusquer e, atravailler e, apusu e na ya ti réconfort ti e, titene développement ni so e sara tënë ni so e gue na lege ni ape. E kue e ye aussi tongana Ivoirien, tongana aSénégalais, titene e duti na tram, e duti na train na ya ti kodro ti e, mais e yeke sara effort titene train ni so aga na ya ti kodro ti e pepe, titene tram ni so aga na ya ti kodro ti e pepe. E yeke dema bi na la, e tene wa ayeke na ya ti kodro ti e pepe, e yeke na problème ti ngu, mais e yeke sara effort tënë ni pepe. So ti tene nyen? Tongana mbeni zo ayeke londo ti sara effort titene ngu aga na ya ti kodro ti e, e combattre lo. Mbeni zo ayeke londo ti sara effort titene wa aga na ya ti kodro ti e, lo ga na nzoni pialo, e combattre lo. Et pourtant e yeke hunda wa. Mais zo ni aga atene bon, e yeke na possibilité, e combattre lo. Mbeni zo aga atene oui, au lieu titene e te kanda ni, e kue e londo, e fâ koso si e te kanda, e combattre lo. Oui, parce que lo ga alondo tongana si lo ye titene e londo e fâ koso. Non, lo doit ga gi na kanda ni e te. E acentrafricain, on veut tout et son contraire. Et ye so asara si kodro ti e ape ti londo pepe ayeke gi ngbanga ti so. E ye rupture. Mais e yeke prêt ti accepter rupture ni pepe. E yeke prêt ti sara effort ndali ti rupture ni pepe. Ayeke kiri na kodro na peko, akiri na e mingi na peko. Laso mo yeke londo ndali ti so, mbeni zo acombattre mo. Vie ti e acentrafricain ayeke tongana panier à crabe. Ala yeke baa vie ti acrabe na ya ti panier. Mbeni ayeke londo ape, zo tout ayeke gi na ya ti du. Mo so mo ti londo agboto mo, mo so mo ti londo agboto mo. E acentrafricain ayeke gboto tere na sese. E yeke niveler mba na sese. E yeke pete tere na sese. Parce que e ye titene e sara mbeni effort pepe. E ye titene e fâ koso si e te kanda pepe. D'ailleurs tongana e fâ koso ni, e gi te kanda ni, e ye titene mbeni zo nde laa alondo aga si ate kanda ni na place ti e ape. Parce que e laa e fâ ni, e doit titene e te kanda ni place oko biaku. Donc e acentrafricain, e yeke difficile. Ayeke tongaso azo kue areprocher ye na a-ita so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere. Atene ala so kue ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere, ala yeke passer temps ti ala kue, ala yeke mu ngoi ti ala kue ti zonga azo, ala yeke mu ngoi ti ala kue ti kasa azo, ala yeke mu ngoi ti ala kue ti sara tënë ti akota zo na sioni ni, ti sara tënë ti azo, ti sara tënë ti vie privée ti azo, ti sara tënë ti so, ti azo akasa azo so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere un peu partout. Et puis oui, parce que ayeke kasa ngbanga ti nyen? Parce que quelquefois ala trouver que azo ni ayeke sara kusala ni arespecter déontologie ni pepe, ama gere ti ye ni pepe, agi ti comprendre ye ni pepe, areprocher ye na azo ti so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere ngangu. Même mbi, areprocher ye plusieurs fois na mbi. Tout simplement, gi oko azo so ayeke reprocher azo so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere, parfois tongana aproblème asi, ala yeke ga nduru na ala. Tongana ti so ayeke na mbage ti sese ti Be Afrika ou un peu partout, ayeke mu quelquefois azo so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere, mo baa mo tene ala ga ajusticier. Aproblème ti terrain, agi peko ti ala amu adonnée ni na ala titene ala vunga ni. Aproblème ti asewa o, agi peko ti ala amu adonnée ni na ala titene avunga ni. Aproblème ti place ti kua o, injustice quelque part o, agi peko ti ala amu na ala donnée titene ala vunga ni. Donc azo so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere ayeke détenteur ti ambeni information so quelquefois apeut ti ébranler, mbi gbu gere ti ala na yanga ti mbunzu Poto, kodro ti e. Ayeke ahon pepe, ayeke ambeni asango so ayeke ngangu. Tënë ti a-coup d'état o, ambeni aye ti angangu na ya ti aministère ti défense ayeke iri ala, ayeke mu na ala sango ni. Mais tongana ala amaîtriser adéontologie ti kusala ti ala pepe, ala hinga droit ti ala pepe, ala hinga devoir ti ala pepe. Mais asango so ala yeke wara so, tongana ala manipuler ni très mal, dunia ti azo apeut ti buba, kodro apeut ti buba, ye ti ngangu apeut ti si. C'est pour cela que azo so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere, adoit ti mu na ala maboko kue titene ala hinga droit ti ala, ala hinga devoir ti ala. Et tongana ala yeke wara sango, ala wara lege kue ti londoro ya ni titene ala vunga ni nzoni si amolenge ti kodro ama ya ni mbirimbiri. Ala yeke accuser ala, ayeke zonga ala, ayeke traiter ala de tous les noms d'oiseaux. Atene ala laa si ayeke yoro hon ti ala kâ, ayeke ala laa si, oui, ébranler na sango, ayeke ti so, ayeke buba zo, ayeke buba dunia ti zo. So mo hinga ni mbirimbiri. Et laso ala londo ti za tere ti ala na kundu, gi ala oko so biri atene awavungango sango so ayeke na ndö ti gbanda tere ayeke sara ye kirikiri, ayeke akora ala si ayeke londo atene non, ye ni tongana nyen, a informer ani ape, ye ni alondo tongana nyen, baa so amu pata na ala awe, baa so asara so awe. Parce que mbeni zo oko aye titene zo abouger pepe, zo asara mbeni nzoni ye pepe, zo aza tere lo na ya ti mbeni nzoni condition pepe, acréer cadre ti kusala pepe. Qu'il faudrait que asi na mbeni moment kodro ti e ni alondo. Est-ce que e doit gi sara gi sur place? Est-ce que ye ni adoit duti gi sur place? Adoit duti gi sur place ape. Il faudrait que a-ita so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere, ala za tere ti ala na ya ti nzoni condition, ala réglementer kusala ti ala, ala formaliser kusala ti ala. Tongaso ye so ala sara arépondre na bango ndo ti amolenge ti kodro. Nga aussi ala wani ala duti nzoni na ya ti kua so ala sara, ala protéger tere ti ala, ala hinga droit ti ala, ala hinga aussi devoir ti ala. Baa nda ni lo so e bongbi tere ti e na ya ti kundu so. Baa nda ni lo so e tombela mbage na mbage titene e bongbi na ya ti kundu so. E bongbi na ya ti kundu so titene e corriger a-erreur ti passé. E peut titene e réparer ni pepe. Mais e doit ti corriger ni titene avenir na ya ti kua so e yeke sara so, azo so kue ayeke ga ande, mbeni canevas ti kua aduti daa titene zo kue asara kua ni na lege ni. C'est une première. Mbeni kundu tongaso abaa gigi lâ oko pepe. Vungango sango na ndö ti gbanda tere na fini angobo ti kusala so a iri ni atene meute électronique. Ayeke mbeni fini ye so e découvrir ni, zo tout adécouvrir ni. Laso e yeke vunga sango na ni, e yeke sara tënë ti kodro na ndö ni. Ayeke sara si e yeke ndu azo na andangoro ti kodro, na akete akodro, na ya ti avaka, na ya ti amaka. Mais il faudrait que e sara ni de manière à ce que asango so e yeke vunga, e vunga ni na lege ni. Et azo so kue ayeke mu lege ti vunga sango, ala respecter ye so a iri ni atene déontologie na yanga ti mbunzu poto. Angobo ti kusala ni, ala hinga ye so ayeke ngangu ti ala, ayeke adroit ti ala. Mais ye so si ayeke ngangu ti azo so ayeke ma ala, so ayeke adevoir ti ala. Baa ayeke tongaso alingbi e za tere ti e na ya ti bongbi. Mais ala hinga azo so tout ayeke vunga sango so na ndö ti gbanda tere so. Azo oko oko ayeke na aspécificité ti ala. Ambeni ayeke daa so ayeke na apenchant so ayeke, c'est-à-dire que ala gue mingi na mbage ti akamba poroso. Ambeni ayeke daa so ala yeke libre na ya ti pensée ti ala. Ambeni ayeke daa so ala yeke na ya ti adisposition ti ala ndenge na ndenge. Et mo oko si mo yeke mu singa le ti mo, mo yeke sara na kusala ti mo, mbeni zo si atoka mo pepe. Et mo oko mo yeke maître ti tere ti mo. Mais parfois information so mo yeke vunga, tënë so mo yeke tene, tongana mo tene ni na lege ni pepe, mo peut ti gbi kodro, mo peut ti sara si ye ti tumba si. Mais alingbi mo tene ni na lege ni titene amolenge ti kodro ama tumba asi pepe, mbeni ye ti ngangu asi pepe. Mbi tene na ya ti limo so ahon, ambeni asango so e yeke vunga, dunia ti asewa buba. Parfois kangbi aga na ya ti asewa, ngbanga ti so azo ama e nzoni pepe. Mais ayeke nzoni e lekere ya ni, e londoro ya ni. E so e yeke vunga sango, e za tere ti e na ya ti nzoni condition titene e vunga sango ni. Parce que e yeke manipuler information. Ala hinga azo so kue ayeke vunga sango so. Ala hinga comment a-information so ala yeke wara atene na ndö ti kodro, na ndö ti azo oko oko, ou na ndö ti akota zo so ala yeke wara na ndö ti lenga sango, ou na ndö ti govo sango ti ala. Parfois ayeke mu détail ni, mbeni so zo ni amu na mo tongaso, tongana mo yeke na capacité titene mo vérifier ni pepe, mo londo mo vunga sango so. Kanda mo buba, mo gbi kodro. Mais tongana mo yeke na capacité titene mo vérifier ni, baa ayeke ni. Baa ayeke tongaso, mo aider kodro. Mais e na ala e doit ti sara kusala maboko na maboko, na ya ti atoli, na ya ti andara, na ya ti akode, titene e approprier tere ti e tongaso atene na yanga ti mbunzu poto, na atechnique ti kusala ni. Mo peut ti londo titene mo vunga sango. Tongana mo hinga ambeni aterme pepe, ou mo hinga ti vunga ambeni aterme na sango pepe, parfois mo peut ti tene ambeni atënë so mo gbi ndo. Mo hinga mo tene, koli so par exemple mo gue ti sara tënë na ndö ti lo so, tongana information ni ayeke na ndö ti tambula ti lo so, lo yeke tambula kâ, lo yeke tambula ge, lo yeke na awali kâ, lo yeke na awali ge, si tënë ague asi na ya ni. Mais tongana mo ga ti sara tënë ni aussi, mo yeke protéger lo. Même si tongana lo gue koli so lo yeke na gbâ ti awali, mais mo yeke tene so pepe. Mais na terme ayeke daa so mo peut ti utiliser ni tene mo dissuader information ni, mo diluer information ni. Ayeke koli so lo yeke nyon ngu na ya ti akopu ndenge na ndenge, kanda lo yeke tromper wali ti lo laa. Mais tongana wali ni ama ape, information ni ama awe. Ayeke koli so lo yeke yu aporo gere ngusu, kanda lo yeke tromper wali ti lo laa. Ayeke koli so lo yeke yu poro ndenge na ndenge, kanda lo tromper wali ti lo laa. Mais tongana mo gue ti tene lo yeke lango na wali so, ayeke vulgaire. Et so e entre e, e doit ti sara kua na ndö ti e titene aterme so e maîtriser ni ti vunga na sango. Baa, ayeke tongaso si e londo. Mais lani kozoni na ye kue, ambeni angambe ti e asara nzara ni. Tongana a Dick Cavani, tongana a Ibe Sarko, tongana a Éric Le Pacha, tongana Régis Sikamba atene, ayeke nzoni e bongbi. Mais ala hinga e so e yeke vunga sango so, parfois e yeke na guerre d'ego. Ababa ti e, e kue e yeke azo tongana azo aussi. Et donc titene e bongbi ayeke difficile. Ayeke tongaso si tënë ni angoro. Mais tongana ye so kue asi abongbi na mbeti so procureur asara, mbi tene non, il faudrait que e protéger tere. Ambeni apenser que mbeti ni adédier na so, ambeni zo oko oko na bango ndo ti lo, mbi tene non, e doit ti protéger tere, e doit ti hinga adevoir ti e, e doit ti hinga aussi adroit ti e. Na ya ti limo so mbi sara na bikua oku so ahon, mbi sara tënë ni. Na laposo samedi so ahon, ita ti e Sylviane Bogoto, lo kue lo londo, lo sara tënë na ndö ni. Et comme ala hinga awali ayapu ahon e, ayeke tongaso si lo londo. Lo encourager, lo iri kâ, lo iri ge, lo laa lo. Mbeni zo oko ague na peko ti lo, lo iri, lo iri, lo iri, lo ti kâ, lo ti ge, lo oko lo mu contact na azo ni tout. Après awe lo tene bon, il faut e tingbi na telle heure tongaso. Baa, londongo ti bongbingo ti e ni laa. Ayeke wali. Ayeke akoli pepe. Ayeke wali laa bongbi e kue. Wali laa sara kua ni. Parce que peut-être koli fade e yeke tene ni, e peut ti sara ape. Wali so ayapu. So ti fa que wali na ya ti kodro, amama ti e so, ala peut ti sara si ye kue, place so wâ ayeke daa, wâ ahunzi, place so bira ayeke daa, bira ahunzi. Wali so, lo bongbi e. Mais tongana wali alondo abongbi, a iri ambeni, atene na ala: est-ce que taa ni so anga sûr, est-ce que a peut ti évoluer ande, est-ce que a peut ti passer, bon, e ku e baa nga ande nga si ma. Non, ni yeke occupé, non, ni yeke ti ni na ya ti association, ni yeke sara ti ni ye ti association, ni yeke sara ti ni so. Mais gi ala oko so, ala fa position ti ala tongaso, ala encore si ala yeke ngoro, ala yeke casser, ala encore si ala yeke ngoro, ala yeke tuku mbutu, ala encore. Ka mo ye titene mo bongbi na amba ti mo, mo za amba ti mo abongbi ma. Mo tene mo peut pepe, mo za amba ti mo abongbi ya. Ka nda ti nyen si mo ti kâ, mo ti ge, titene ala londo so, ça veut dire que Bangui atokua nginza awe laa, e yeke gue na élection so, donc a doit ti mu nginza na ala, titene ala za tere ti ala na association, ala kanga yanga ti aliveur, titene mbeni liveur asara tënë pepe. Oh non, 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 Centrafricain, Centrafricain. Il faut asi mbeni moment, e arrêter. Il faut e arrêter. Peut-être que depuis so, angombe ato na ya ti kodro ti e ngangu so, aforme ti alikundu achangé fadeso. Comme fadeso mo yeke baa azo ni amu encore bale pepe. Mais bale ni ayeke gi na ya ti bara, ayeke gi na ya ti tënë. Ye ni so asi na e so ayeke gi nyen? E oko, e ye titene a-ita so avunga sango achangé. Ala za tere ti ala na association. Maintenant que ala ye ti za tere ti ala na association awe, aga tënë awe. Maintenant que ala ye ti za tere ti ala na association awe, ambeni so peut-être ala trouver que il faut ague, même si a iri ala, asara tënë na ala, il faut ague ayo ala na peko, avoro ala, atene aye, baa mo laa mo hinga ndo mingi, atanga ni so ahinga ndo pepe, atanga ni so, il faut mo laa mo ga, tongana mo ga awe si ye ni apeut ti réussir. Non, Centrafricain, même si ala so aga so, ngu ti yanga ti ala ayuru, ala hinga ndo pepe, mais ala peut ti wara ndara na ya ti kua ni. Mais ala peut ti hinga ndo na ya ti kua ni. Ngangu ye ni aye titene ala maîtriser kua ni. Ngangu ye ni aye titene ala hinga ni. Et comme mo peut titene mo bongbi na ya ti ye ni pepe, mo tuku mbutu da pepe. E gue na élection, atoka nginza, zo wa laa atoka nginza ni? Mo baa zo so atoka nginza ni? Atoka nginza ni par mo, mo laa mo gue amu nginza ni. Pourquoi? Tout simplement parce que mo ye titene amolenge ti kodro abongbi pepe, mo ye titene ala organiser tere ti ala pepe, mo ye titene ala transformer kusala so ala yeke sara, ala quitter statut informel, ala linda na ya ti compte formel pepe. Pourquoi e, aCentrafricain, ayeke tongaso? Parce que réellement ayeke nature ti e. Parce que réellement e yeke tongaso. Et c'est pour cela que a-ita so kue a intégrer ya ti pialo so, ya ti kundu so, a-ita so asara nzara ti ga na ya ti kundu so. Mbi ti rassurer ala, mbi ti rassurer a-ita amolenge ti kodro kue, ala so asara nzara ti ga gbia ti kodro, ala so asara nzara titene adévelopper kodro ti e, ala so asara nzara ti occuper aposte, ala yeke na aplace ti kua so ayeke combattre ala, mbi ti tene na ala. Tongana ala ku titene aCentrafricain alondo mbeni temps, abi kongo na ndö ti ala, a encourager ala na ya ti kua so ala yeke sara, jamais mbeni zo ayeke encourager ala. Même si kua ni ayeke nzoni, zo kue ti sioni be ayeke pika ngombe na ndö ti ala. Ala londo, ala londo legeoko tongana koli. Même zo atene nyen, tongana mo yeke na conviction ti kua so mo yeke na ni ti sara, sara ni. Dès que mo baa ayeke nzoni, mo atteindre objectif mo, mo baa zo kue ayeke pika kate ti lo na ya ni. Mais tongana mo yeke na ya ti échec, azo akpe. Tongana mo yeke na ya ti début, zo ayeke ga na tere ti mo pepe. Parce que Centrafricain ayeke partisan ti construction pepe. Ye so e yeke za na gigi so, e yeke gue ande ti sara ni. Tongana e atteindre ni, zo tout ayeke profiter na ni. Mais na début ni aye profiter na zo pepe. Mais tongana aga nzoni awe, mo baa mbeni ayeke ara. Tongana ti so Nicodème aga ando ti baa Jésus na be ti bi so, aga ti linda ti réclamer ni, ti réclamer aye ti ala. Mais Centrafricain, e londo, kodro ti e abaa pasi, parce que chaque fois mo ye ti londo, ambeni azo adécourager mo. Mo ye ti londo, ambeni azo ayeke bi asioni atene na mê ti mo. Mo ye ti londo, ambeni ayeke tene so. Tongana zo so atene na mo atene amu nginza, fa iri ti lo. E gue na lo na ndö ti gbanda tere, zo tout ama lo, ahinga lo. Mo yeke baa ande ye so ayeke passer. Ala hinga, pendant des mois, des années, azo so ayeke vunga sango na ndö ti gbanda tere ayeke tiri na popo ti ala. Mbi mu tapande. Mbi londo, mbi na ita ti mbi Aksi, e pika ngombe na ndö ti mba. Ambeni alondo ayeke iri mbi na coin, ayeke sara mbi tënë na ndö ti Aksi. Ambeni ague airi Aksi na coin, ayeke sara tënë na lo na ndö ti mbi. Mais tongana mbi na Aksi mbi use, e duti, e causer na ndö ti azo na azo so ayeke pika asinga na e ou ayeke toka na e ambeti ti encourager e na abira so, e yeke hinga ke baa aturugu kpale ni ayo pepe. Mbi na ye so so, ngambe ti mbi Abdoulaye, même chose. Mbi na ngambe ti mbi Guinon, même chose. Mbi na ngambe ti mbi Lagos, même chose. Mais tongana e duti e causer, e yeke hinga azo so angoro. Azo ni aye pepe, parfois azo ni aga ye ngia na mo bien. Lo ngoro kâ, lo tuka. Mais tongana mo na zo ni acauser, tongana ti so mbi na ambeni e causer, mbi yeke hinga so, asara mbi ngia. Parfois mbi baa azo ni, mbi yeke ye ngia. Ala baa tene ala manipuler, ala manipuler tere ti ala. Et ayeke azo ni so laa aye titene amolenge ti kodro so ayeke vunga sango aduti place oko, asara kua ndali ti kodro pepe, parce que ala trouver que ala yeke manipuler ala tongana ya ti ala yeke kangbi. Mais ça, c'est fini. Mbi tene na ala, limo ti e avant so mo yeke sara limo, mo attaquer so, so attaquer so, terminé. E sara limo titene kodro ague na dawa. C'est tout. Ti attaquer, ti tene kâ, droit de réponse à ceci, droit de réponse à cela. Abaa ala na adroit de réponse ni. Mo so mo ti kuâ na atënë ti likisi so atene, so atene, abaa mo. Mais ye so e yeke sara ayeke tënë ti kodro. E doit ti za tere ti e na ya ti cadre. A-ita so ayeke vunga sango, ala doit ti comprendre kua ti ala, ala doit ti hinga devoir ti ala, ala doit ti hinga droit ti ala. Et puis acommunication ti ala, e yeke sara ni de manière à ce que zo oko oko, asource ti lo, lo vérifier ni, lo consolider ni avant kozo ni kue si lo vunga sango. Lo yeke tene tënë kirikiri si lo ti na ya ti diffamation pepe. E za kundu so na sese titene e laa e imposer droit de parole na mbeni zo so ayeke vunga sango pepe. Jamais. Mo oko na sujet ti mo, ti be ti mo, si mo yeke mu ni, mo yeke sara tënë na ndö ni, a imposer na mo mbeni sujet pepe. Mais ye kue so e yeke hunda na mo, hange, bata tere ti mo. Tënë so mo ye ti tene, mo respecter adéontologie ti kua ti mo. Tongaso mbeni zo ayeke embrouiller mo pepe, zo oko ayeke soli ti mo pepe. Awe mo yala yala kusala ti mo na legeni, c'est tout. Ayeke kundu so azo ti Bangui si ayeke manipuler pepe. Mbeni zo apeut ti manipuler mbeni liver pepe. Limo so mo yeke sara, mo oko si mo ye mo sara limo ni, mbeni zo ayeke manipuler mo pepe. Et puis e peut ti bongbi tere na ya ti kundu ti manipuler zo pepe. C'est impossible. Azo so kue ayeke vunga sango so, zo oko oko ayeke na liberté ti bango ndo ti lo, na liberté ti action ti lo, na ngoi, na temps ti kusala ti lo. Donc mbeni zo apeut ti tene atene parce que mo yeke vunga sango, mo doit ti sara tongaso, mo doit ti sara tongaso. Ndali ti kundu so laa wataka. E ke azo so e ke libre d'expression. Mbi ti tene na a-ita so kue ayeke ngoro na atënë, ayeke tambula ton na anyau. Ala ga bien ayeke kozo awe, ayeke ngoro ton na anyau. Atika ton na anyau. Na kuta laa, na bebi ti mbutu ti bisidi, ti biso so ala sara hange. E hinga ala kue na a-ita lani. Ala zia e, ala peut pepe, ala tene, ala peut pepe, e respecter droit ti ala. Mais ala zia e, e sara kua ti e. Ala zia e, e bongbi. Peut-être que na peko ti e, na popo ti e, ambeni ayeke ande daa. Mbi, par exemple, mbi yeke na ya ti kundu so, mbi mu na tere ti mbi défi au moins ti une année, ayeke peut-être moins d'une année, titene mbi na angambe ti mbi, na ayaya ti mbi so ayeke na ya ti kundu so, e sara kua maboko na maboko. Après ni mbi gboto tere ti mbi. Mais déjà laa ala maîtriser ni, titene a continuer. Ndali ti génération future, ayeke mbeni première laa, e doit ti zia kundu so, titene quand même e duti structuré, et puis e sara kua ni na ya ti droit. E yeke na avocat so ayeke na tere ti e, so ayeke mu maboko na e. E gue nduru na tere ti a-ita amolenge ti kodro so ayeke vunga sango na sese Be Afrika, so aga na sese poto ge, ayeke ma na mbeti ge, e hunda na ambeni tene a rejoindre e. Même si ala yeke vunga sango na ndö ti gbanda tere pepe, ala aider titene a-ita so e na ala yeke sara kua. E so kue e manda atechnique so aussi ala yeke manda kâ, titene e zia tere ti e na ya ti condition ni, e sara kua ni na legeni. Parce que e kue e yeke manipuler information. Et tongana e manipuler ni nzoni pepe, apeut ti ga ye ti kirikiri. Bah, ndani lo so e tene atënë so kue e tene. Donc e gbu gere ti ala, a-ita so ayeke na apensée, na abibe, so ayeke ti kâ, ayeke ti ge, ayeke iri ndo kâ, ayeke iri ndo ge, ayeke fa aposition nde, ayeke ga na alege nde na ndö ti acommentaire ti tene atënë ti kirikiri so. E kue e yeke dika français, e hinga ti tene ni mbirimbiri. Donc tongana ala tene ti ala ni nzoni pepe, e yeke arrêter ni. Il faut ala buba lege ni pepe. Parce que ala ye ka titene amolenge ti kodro abongbi pepe, a organiser tere ti ala pepe. Mais ye ni so, même ala pika tongana nyen, e yeke londo, e yeke gue na ni, parce que e doit ti atteindre. Même ayeke gi zo use, même ayeke zo ota. Objectif ni, e reconnaître association ni auprès ti nduru na préfecture. E yeke gue ande titene e reconnaître association ni nduru na tere ti Haut Conseil ti communication na sese Be Afrika. E yeke reconnaître association ni auprès ti a-institution na niveau ti Bangui. E peut titene amolenge ti kodro tongana ayeke rôder na e popo ti e na ya ti association ni, apeut ti londo tongana ambeni action ayeke daa, ala peut ti gue ti couvrir ni même na Bangui, un peu partout. Et puis puisque mo ke utiliser en temps réel, azo ake baa ye ni, e gi na ala anzoni a-outil ti kua, titene ala gue ake gi téléphone encore pepe. Ala ke na anzoni a-outil ti kua, na anzoni a-VSAT so ala ke utiliser titene e vunga na sango na ya ti kusala ni. Et puis e avancer. Mo so mo peut titene na ya ti domaine ni so mo perfectionner tere ti mo, mo avancer, pourquoi pas? Zo oko oko ake na chance ti lo. Baa ni laa. Baa tënë so e ye ti tene na amolenge ti kodro laa, e ke ge ti sara ngia pepe. Atemps ti avant ti asioni aye, anyen so c'est terminé. Asioni so e sara so, ngu atuku awe, atuku awe. Mais maintenant il faut e construire avenir. Et puis e doit ti construire ni. E ke na azo ti vuru be so e na ala ke sara kua ni. Ala so ala peut pepe, e respecter aposition ti ala. Mais ala so ati ngoro na kue, en plus ti so ala tene ala peut pepe, ala fa ke ala peut pepe, mais ala ti ngoro na kue ti tuku ambutu so, e tene na ala, e tene pardon o. E kue e hinga tere, e duti so. Donc e tene na ala pardon. A-ita, ayeke gi na ndö ti so si e londo na ndö ti tënë so, yamba e gue na use tënë ti e so ayeke kota tënë so alingbi fa titene e gbu li ti e na ndö ni ngangu. Que faut-il réellement pour le développement de la République centrafricaine? Baa tënë so e tene na yanga ti mbunzu poto laa. Ala hinga, kodro ti e ake tongana tanga ti ambeni akodro pepe. Aye ti ngangu asi na e. E vivre mutinerie. E vivre agba ti acoup d'état. E vivre arébellion. Très tôt e hinga ye so a iri ni opération Zaragina. Très tôt e hinga ye so a iri ni atene anti-balaka. Alondo gi na bira ti fade fade so pepe. Très tôt e hinga même so ando e ke ma tënë ti a-ethnie Akou, so ake a-ethnie Peul, so lani ala créé na popo ti ala a-archer. A-archer ni ake tongana a-anti-balaka, so ake bata atanga ti azo mveni ti ala, ala ke bata abagara ti ala, ala ke bata amba ti ala aMbororo. Ala ke utiliser lani alikongo. Ambeni ake utiliser akokora. Donc kodro ti e avivre asérie ti acrise. Mbi ti londo na ya ti a-année 90. Ti linda na l'an 2000, e commencé ti hinga ye so e iri ni rébellion. Rébellion, rébellion, rébellion. Arébellion so, amolenge ti kodro akomanse ti vivre aye so a iri ni atene akidnapping, gba ti ye. Kodro ti e asouffrir. Kodro ti e abaa pasi. Jusqu'à na so coalition Seleka alondo na 2012, 10 décembre 2012, kozo attaque ti ala, ti ngbere régime ati. Mais aye so asi na e na ya ti kodro, abira so kue, lege ayeke da ape. Agbi ada ti kodro kue ti aye so so, abureau, aye so so, a-édifice public, agbi ni, adétruire ni. Kodro akiri na peko. A-habitude ti e achangé. Du jour au lendemain, baba na mama na amolenge aretrouver tere ti ala na ya ti ngonda. Ala ke kpe. Parfois amolenge ahon na mbage ti to, baba ahon na mbage ti do. Ya ti asewa akangbi. E vivre aye so asara si kodro ti e akiri na peko. Kodro ti mbi na mo, sese Beafrika lani, mo ke mu vaka tongana Ouham, tongana Ouham-Pendé. Avaka use so amu ni tongana grenier ti kodro ti e. Tënë ti so ake na ya ti avaka so, akota préfecture so ka, amolenge ti kodro ake lu koso, loso, aye kue. Bondo ake lu ka. Aplupart ti akobe ti kodro ti e alondo ka si aga. E de kete ake fa même na e, agriculture ti kodro ti e so ake sara tënë ni. E kue e hinga. Lege ayeke da ape. Ti londo na Paoua ti ga, il faut mo fi. Ti tene mo tambula na ya ti Ouham ti ga, il faut mo fi. Lege ayeke da ape. Ti tambula na ya ti Ouham-Pendé ti tene mo ga Bozoum, lege ayeke da ape. Asara si même akobe ti yaka so ala de, acoton so ala lu, azo apeut ti gue ti vo ni pepe, ala peut ti mu ni ka ti ga na ni pepe. Ala de akobe ti yaka ni, ala ngba na tere ti kobe ti ala, ala wani. Parfois ala te, parfois abuba na tere ti ala. Kodro akiri na peko. Mo zo mo peut ti londo ge, mo gue jusqu'à Birao na lege pepe. Mo si gi na Ippy, pasi ti mo. Ade même mo si na Ippy ape, mo ngba gi na yanga ti goudron ge na Sibut. Ti tene mo londo na Sibut, ti tene mo gue na Grimari, 111 kilomètres, 110 kilomètres so, mo ke fi. Ti londo na Grimari, ti sara 70, 80 kilomètres, mo si na Bambari so, mo ke fi. Pasi ti tene mo sara Sam-Ouandja, Wandako, mo gue na ni jusqu'à ti tene mo si na Birao so, pasi ti mo. Lege ayeke da ape. Lege ayeke na ya ti kodro ti e ape. Ambunzu Poto atene, la route est le cordon ombilical de l'économie. Tongana lege ayeke da ape, mo lingbi ti sara nyen? Nyen laa mo lingbi ti sara? Ye oko ape. Donc problème ti kodro ti e ayeke ngangu. Abongbi na so kue, azo ayeke mu nginza ti État tongana nginza ti ya ti bozo ti ala, ala yeke te ni tongana karako. Zo ti tene azi yanga atene tënë ayeke da pepe. Wâ ti dada ayeke da pepe. Na ambeni akete kete kodro, kadawa so a iri ni atene carburant, pétrole, ye so kue mo yeke za na ya ti kutukutu, ayeke pepe. Nzoni ngu ti nyon ayeke na ya ti kodro ti e pepe. Maintenant ti tene État, lo wani, ye so a iri ni atene ayeke acharge régalienne ti État, lo wani lo peut ti faire face na ni pepe, so ayeke sécurité, éducation, santé. Na ya ti kodro ti e laso, mortalité infantile, taux ni angba toujours élevé, ayeke du molenge na 7 heures, 7 heures 2 lo kui. E sara mbeni effort oko tënë ni pepe. Mo si na ya ti ambeni ahôpitaux, wanganga ayeke daa pepe, zo ti soignengo zo ayeke pepe. Ayeke tene même na mbage ti marché soudanais na 5 Kilos, azo so ayeke ka ayoro na yanga ti lege so, ayeke mu parfois ayoro so ala yeke ka, ala yeke kpo na azo, azo ayeke kui tous les jours ge, parce que ala yeke tara ti tene ala wani ala soigner azo. Ala baa état so kodro ti e ayeke daa. Donc mo sara autopsie ni, ayeke soli, ayeke mawa, ayeke pasi. Azo ayeke pratiquer corruption tongana sport ti haut niveau, e kue e hinga ni, e vivre ni. So ti tene kodro ti e laso, ti tene mbeni zo aga na li ti kodro ti e, ou ye so e ye ti tene kodro ti e ague na dawa, ahunda ambeni akota effort. École ayeke daa ape. A quelques classes, salle ti classe so mo yeke baa, mo yeke wara sureffectif ti a-élève. A-élève ahon ndo mbeni. Tongana ayeke salle ti classe so ayeke mu fa gi 15 personnes, 20 personnes, 30 personnes, mo yeke wara presque 200 et quelques élèves. Azo ti fango mbeti ayeke même daa ape. Ayeke mu même gi amaître-parent. Parfois même maître-parent ti tene lo tene yanga ti franzi, lo wani, mo ma go ti lo so, mo tene oui, mo yeda, mais lo laa lo yeke fa mbeti. Lo laa lo yeke fa mbeti na afutur président, afutur dignitaire ti kodro. Mais nyen laa lo yeke mu na ala? Ayeke formation au rabais pepe? Ye nyen si e lingbi ti sara ti tene kodro ti e asigi na ya ti kpale? Nzara ahon ndo mbeni. Azo ayeke te gi kobe un coup KO. C'est-à-dire mo zingo na ndapre so, mo calculer ngbii, mo yeke mu na 17 heures, malnutrition, ame ndo ti gozo. Na ya ti tawa, na ya ti sembe, baa ndo ti gozo ni laa. Gi trois nyama, kete soupe na gbe ni kâ, 10 molenge na tere ni. C'est-à-dire que zo kue asara effort ti tene mo mu nyama so ala fâ gi kete kete, et puis ala yeke ndikili gi nyama ni gba ti gozo, et puis gi, c'est-à-dire que parfois même anga sauce ni ala sara ape. Azo ayeke malnutrition, azo ayeke vivre nzoni pepe na ya ti kodro. Ye tongana nyen si kodro apeut ti gue na dawa? Il faut achanger. So ti fa tene kozoni na ye kue, kodro ti e ayeke na besoin ti nzoni dirigeant, vrai leadership. Mbi tene lani, mbi répéter laso, susu ayeke fu na li ni. Tongana li ti susu ayeke nzoni, atanga ti tere ti lo kue ayeke nzoni. E besoin gi zo so aga, parce que il faut agi tene aremplacer gbia ti kodro ape, ayeke remplacer ka gbia ti kodro ape. Ayeke choisir gbia ti kodro. Zo so ayeke ga so, so e sara confiance na ya ti lo so, lo yeke ga ti changer dunia, lo yeke ga ti changer gigi, lo yeke ga ti sara si kodro ti e ague na dawa. So ti fa tene ayeke homme d'État, ayeke zo so ayeke na caractère, ayeke zo so ayeke na vision, ayeke zo so ayeke na culture ti développement, ayeke zo so ayeke na culture ti fonctionnement ti kodro. Ayeke zo so lo wani mo baa lo, mo hinga lo tene baa lo yeke na personnalité. Lo ga so, lo ga ti tene lo sara stage na li ti kodro ape. Ayeke sara ka stage na li ti kodro ape. Mo ga na li ti kodro ti tene mo changer vie ti amolenge ti kodro. Mo ga ti sara si dunia ti amolenge ti kodro ague na dawa. Même mo kui, mo ka ko mbeni pepe na ndö ti sese so, de génération en génération, amolenge ti kodro ayeke pika kate na mo, atene oui, e wara lani gbia ti kodro. E hunda vrai gbia ti kodro, leader, lo so lo yeke ga, lo yeke capable. Mo sara a ça va pepe, lo sanctionner mo. Même apropre asewa ti lo, lo sanctionner. Ala so akasa ewa ti lo ape, lo sanctionner sévèrement. Ye kue so lo ke sara ayeke ndali ti culture ti résultat. Amu na mo pata atene mo lekere lege, mo lekere lege ni pepe, lo mu mo lo kanga mo. Mo nzi nginza ti État, lo finir na mo. Mo sara kua na lege ni pepe, lo tumba mo. Parce que lo nommer mo titene mo sara kua na lege ni, culture ti résultat. Lo imposer dynamique ti développement. Parce que Centrafricain, lo ye développement ni, mais lo ye prendre ti développement ni pepe. Lo imposer rythme ti kua na azo tout. Zo kue ke londo. Lo ga na culture ti kua. Ala hinga mo ke londo na sese ti poto, un peu partout. Mo gue na ya ti entreprise, mo gue ti sara kua. Mo ke hinga ye so e yeke tene culture ti entreprise ni. Entreprise oko oko ayeke na culture ti lo. Mais ti ti mo tongana mo ga na li ti kodro, mo ga na philosophie ti mo. Mo ga na vision ti mo. C'est pour cela que ita ti e Marcelo Imayaka na ya ti livre ti lo so lo ke sara tene ti pacte social. Mbi na ya ti gbungo li ti mbi, mbi sara tene ti philosophie, hein, la philosophie d'une communauté de vie et de destin. Mbi gbu gere ti ala. Communauté de vie et de destin. Donc mo ga na ni, parce que mo ye ti tene ague tongaso, mo inculquer ni, ayeke fa ni na école, ayeke fa ni un peu partout. Azo kue ahinga pialo ti mo, ahinga lege so mo ke mu, ahinga lege so mo ke gue daa. Tongana ayeke ni pepe, ague ape. Ayeke gue ape. Donc kozoni ayeke zo so ayeke na li ti kodro, puisque lo yeke na caractère. Gbia ti kodro ni ayeke so ape. Ayeke zo ti kua. 7 heures ayeke 7 heures. Kua londo awe. Ade mo hunzi ape, mo ke hon ape. Mo ke sara pas des heures au travail, mais des heures de travail. C'est ça, il faut faire le distinguo. Mo ke londo, mo tene mo gue na kua. De 7 heures à 20 heures, mo laa na place ti kua ka so. Si c'est des heures de travail, mo aider kodro ni. Mais si c'est des heures au travail, mo aider kodro ni ape. Même mo sara 30 heures na place ti kua ni, mo aider kodro ni ape. E besoin vrai leader so, pour que ça distingue ni. Et puis lo imposer ni na amolenge ti kodro. Des heures de travail. Titene kodro ague na dawa. Kozoni laa. Use ni. Mais ala yeke d'accord na mbi, a-ita amolenge ti kodro, titene agriculture ni, il faut e sara tënë na ndö ni. Ka or ni akangbi e awe. Diamant ni akangbi e awe. Pétrole ni akangbi e awe. E ti sara tënë ti pétrole, e fa tere ti e. E ti sara tënë ti or, e fa tere ti e. E ti sara tënë ti diamant, e fa tere ti e. Parce que tout simplement gi ambeni laa ayeke te, ambeni ayeke te pepe. Donc e zia tënë ti diamant so tranquille. E zia tënë ti or so tranquille. E zia tënë ti pétrole so tranquille. E kiri na ye so apeut ti sara si kodro ti e asigi na ya ti kpale ti fini. Nyen? Agriculture. E développer agriculture ma. E sara tongana ti so atene na yanga ti munzu poto, agriculture extensive, industrielle même, pourquoi pas? Ngbanga ti so e yeke na atanga ti avaka kue so abuba, so bira ayeke daa, so aturugu kpale amu ni. Mais amu mbeni vaka ota so aduti tongana mbeni vaka so airi na yanga ti munzu poto atene préfecture pilote, so ayeke nourrir tanga ti apréfecture en attendant titene au fur et à mesure a élaguer acrise na ya ti ambeni atanga ti apréfecture. Avaka ota so mo yeke mu ndo tongana ndo wa? Mo mu Lobaye, mo mu Sangha Mbaere, mo mu Mambéré Kadéï. Adévelopper kota agriculture na ya ti akodro so. Mbi baa ye so ngambe ti mbi, ita ti e Raida asara, Hariri asara. Mais à moins que mo yeke na likundu si mo kasa ni. Parce que na ika ye ni ayeke fort. Même ye ni ayeke tongana ye ayeke kasa, à moins que mo yeke na likundu si mo kasa ye so lo sara. Mais tongana mo yeke na likundu ape, mo ye gonda ni, mo apprécier ni. Mais ye ni ayeke gi titene agonda ni, apprécier pepe. Mbi imaginer comment azo ayeke attaquer lo, mbi imaginer comment azo ayeke combattre lo. Tout simplement parce que lo londo. Parce que lo ye ti ti pepe. Parce que lo ke posture ti so akasa mo, mo ngba na sese so. Azo ayeke tiri bira na lo. Peut-être que ambeni apeut ti penser atene lo yeke tiri so ti ga ministre ti agriculture. Ambeni apeut ti penser que lo yeke tiri so titene lo occuper place ti ala. Parce que e, araccourci ni ayeke vite fait. Araccourci ni ayeke vite fait. Ambeni apeut encore ti gue ayo. Non, parce que lo be so, donc lo koto, lo mandia awe laa, donc lo centrafricain ape. E compliqué. Ya centrafricain e compliqué. Mais il faut mo so mo comprendre sociologie ti centrafricain. Si mo peut ti évoluer na ya ti kodro so, mo hinga fonctionnement ti centrafricain, si mo peut ti évoluer na ya ti kodro so. Parce que centrafricain, place so lo yeke da so, zo azi yanga po. Mais dès que mo si na même niveau, zo kue aréclamer tere lo na mo. Zo kue aga zo ti mo. Mais mo yeke baa pasi so, zo ayeke da ape. Tango so mo ga zo so, oh, mais lani mbi aidé lo ape? Lani mbi laa mbi sara si lo ga tongaso. Ah, mo hinga ape, lani so lo na problème so, mbi laa mbi aidé lo ape? Mais tango so mo yeke tiri ti monter so, lo yeke pika ya ti gere ti mo. Mais puisque lo pika, lo baa tene mo ye ti, mo ti ape, mo si ka awe, fade so lo réclamer. Mbeni côté ayeke da so, ayeke côté cynique ti président Touadéra so, mbi ye ti tene ni laso, ti tene azo hinga ni. Laso peut-être laa si azo ahinga tene président Touadéra ayeke Ngbaka Mandja. Mais biri so lo gue hinga président so, même zo ahinga que lo Ngbaka Mandja ape. Ala hunda tere ti ala, Angbaka Mandja oke laa lani asoutenir lo? Angbaka Mandja oke laa abattre campagne tënë ti lo? Mais lo ga président, lo ga président ti Angbaka Mandja, ala tene non, ala réclamer tere ti ala na ya ti lo. Parce que ayeke gi Angbaka Mandja oko ape, nature ti acentrafricain laa. Aye so, par exemple, mbi sara ndo ti gbanda tere so, mbi prétentieux ape, mais je le dis comme ça. Non. Kerembese, lo ye ti fa ke lo laa, lo ye ti fa ke lo laa. Même ambeni afamille ti mbi wani kue apeut tene aussi. Non, aye ti lo so, aye ti lo so. Mais demain so, dunia achangé, mo ti baa so, gbaa, mbi laa mbeni ndo ka so. Nzapa azia mbi, par exemple, na place ti Touadéra. Mais ala so atene, oh, Kerembese so, oh, zo laa, e gbu ala. Zo ti e laa, zo ti e laa, afamille ti e laa. Atambula, mbi gbu ala kue, mbi bi ala na kanga. Mbi zia ala na da ti kanga. Ala girisa tënë ti famille ni na yanga ti ala. Afamille ti hypocrisie ni. Ti so ayeke accompagner mo ape, mais tongana ye aga awe si lo ga famille so. Mbi yeke cynique mingi. Mbi yeke taa cynique. Mbi yeke taa cynique. Et puis kodro adua e gue na dawa tongaso. Président Touadéra, tango so lo ga gbia, ala baa présidence. Mbi zi gi mbeni tapande. Depuis so lo ga gbia so, lo nommé la oko mbeni zo na présidence ape. En dehors ti directeur ti cabinet ti lo, peut-être na deux, trois zo. Mais azo so kue angba na présidence, ayeke azo so président Bozizé anommé depuis ando, ala ngba jusqu'à nos jours. Mbeni temps asara mbeni réunion. Ahunda lo atene, mais pourquoi depuis so lo ga président, lo changer azo so ayeke na présidence so ape ndali ti nyen? Lo doit ti mu nga aussi afamille ti lo ti zia, wala nyen? Président Touadéra atene na azo ni so ahunda lo so, lo tene, mais azo ni so ayeke na présidence so ayeke azo wala ayeke anyama? Tongana ayeke azo, ala aussi ala yeke na droit. Tongana ala yeke acentrafricain, ala aussi ala yeke na droit. Baa ayeke tongaso si ala baa azo so kue angba place. Est-ce que lo yeke na possibilité ti nommer aussi, ti mu afamille ti lo ti bi ka ti bi ge ape? C'est lui le chef de l'État. Pourquoi parfois e hunda tere ti e lo sara ni ape? Lo yeke na mbeni posture ti gbia so, e yeke baa pepe, kekereke lo gue na élection ape. Est-ce que ala baa ni ape? Lo peut ti ke ti gue na élection. Et puis lo kiri, lo gbu la craie, lo fa mbeti na université. Tout simplement parce que biri lo londo ti de kapa so, zo oko acroire na lo ape. Zo oko asoutenir lo ape. Zo oko asara effort ti mu maboko na lo pepe. Ayeke na deuxième tour laa, zo kue asi kpe loro. Et lo ga gbia laa, zo areconnaître tere na lo. Donc lo doit ye na zo ape. Donc lo peut ti tene ni décider. Atene so kue, atene so, fin de fin lo gue ape. Même zo encourager lo biri ape. Mais ayeke gi azo so ayeke dekongo na tere ni so, laa ala yeke ngba na ya ti za gbra. Mais lo peut ti leke tere ti lo, mbeni zo amu, et puis lo avancer. Lo ga déjà gbia ti kodro lege oko awe. Lo arriver ti voter statut ti ancien chef d'État awe. Lo profiter na ni, et puis lo leke tere lo, lo duti awe. Mais ka atanga ni so, ka chef d'État ape so asara ni, to. Ala baa logique ni. Parce que e acentrafricain, e ti fâ koso ape, e ti teka ndani, e ti encourager ape, e ti profiter na ni, e ti construire pepe, e ti wara ye so ayeke hunzi awe, e profiter na ni. Ye so afâ kodro ti e so laa. Mo na ya ti pasi, mo ngba ti tiri, azo ayeke baa mo. Mais dès que mo si na li ni, zo kue ahinga numéro ti mo. Ala hinga ni par cœur, tongana date ti naissance ti ala. Ala yeke pika kate na mo partout. Alors que ala yeke tiri biri bira na mo. So ayeke sioni attitude so e yeke na ni. Ni la mbi ti tene na ita ti mbi so ayeke aériri, ayeke raid, na ala so kue ayeke londo ti tiri na ya ti côté ti agriculture, so ayeke zi ayeke sara si kodro ti e ayeke gue na dawa. Il faut lakue ala fléchir pepe. Ayeke même wango so mbi yeke mu na ita so kue ayeke na ya ti kundu so e za na sese. So ayeke bungbi ti ala so ayeke vunga sango. Ala baisser bras pepe. Ala so kue ayeke londo ndali ti kodro ti e, lakue ala baisser bras pepe. Tënë ti so, victoire, zo kue ayeke reconnaître tere lo na ya ni. Mais échec, agi ti ti mo wani. E tongana mo yeke sûr na tiri ti mo, baisser lakue bras pepe. Mo yeke sûr na lege so mo yeke mu, baisser lakue bras pepe. Tongana mo baa na tere ti mo, ambeni ayeke daa so ayeke gete mo, ayeke ku gi titene mo si na arrivée. E ngia na ya ti be ti mo. Tongana jour so mo si na arrivée, ala ti yoro maboko, mo mu gi ala so amériter titene mo na ala avancer. Parce que adu ala na bango ndo ti asioni azo, ala peut jamais ti aider mo. E kodro ti e adoit ti londo. Kodro ti e adoit ti ngba na peko pepe. Agriculture alingbi ti sara si kodro ti e alondo na nduzu. Agriculture alingbi ti sara si ye kue ayeke tambula nzoni na ya ti kodro ti e. E yeke na nzoni sese, même ngu ti yanga tongana zo apeut fa ti tuku na sese, ngu ti yanga asigi lengo ti kobe. Kodro ti e ayeke mu lege ni na e. E yeke na kodro so ayeke nzoni, ngu nzapa ayeke pika ti be ti lo. Même na ngoi ti buru ngu nzapa ayeke pika. Mbeni kobe so mo lu ni apeut ti baa pasi so ngu ti nzapa ayeke pepe. Agriculture ayeke ye so adoit ti duti ngangu ti gunda ti kodro ti e titene kodro ti e ague na dawa. E encourager agriculture. Ministère ti agriculture adoit ti lekere na lege kue ti sara si agriculture amai na ya ti kodro ti e. E londo na ndö ti tënë ti agriculture. E yeke hunzi tanga ti tënë ti e kue. E yeke sara kozoni tënë ti éducation. E yeke luti mingi na ndö ni pepe. Éducation à la base, e sara lani tënë ni, école. Il faut aformer aprofesseur, aformer amaître. E peut ti sara nzara titene e linda na ya ti mondialisation, e duti na ya ti globalisation, e duti be oko. Mo yeke na molenge ti mo so ayeke sara troisième na sese ti Be Afrika, lo duti capable ti pika lisoro na mba ti lo, na fomba ti lo so ayeke na sese ti Poto na classe ti troisième, fomba ti lo so ayeke na sese ti Amerika na classe ti troisième. Est-ce que ayeke possible laso? Ayeke difficile. Parce que e yeke gi na amaître parent, so parfois gi ala, amu na ala 100 francs, 200 titene ala fa mbeti. Il faut aformer amolenge. Salle ti classe, même banc ayeke daa ape, et pourtant e yeke na akeke na e kâ. Il faut aformer amolenge. Il faut parfois gue ngbii, e sara coopération sud-sud, tongana ti so ando asara na temps ti Bokassa, na angbere agbia ti kodro, ague agi aprofesseur na mbage ti aGuinée, na aBurkina Faso, aga apeut ti mu maboko na ala titene a aider amolenge ti kodro. Il faudrait que e gi aprofesseur, aformer aprofesseur. Mais aussi éducation à la base, a aider aparent. Ague nduru na tere ti amama ti amolenge, a-association tongana association ti awali ti OFCA so, agi ambeni association so kue ayeke sara kusala nduru na tere ti awali, a aider ala titene a aider afemme au foyer. Ala duti na nzoni culture ti famille, ti fa ndara, ti fa hingango ndo na amolenge, ti fa na amolenge sens ti responsabilité, ti fa na amolenge respect. Parce que respect akpe na ya ti kodro ti e. Respect ayeke encore daa pepe na ya ti kodro ti e. E yeke seul kodro, et puis laso na ya ti kodro ti e, azo ayeke baa azo so ayeke ga kangba hio hio pepe. Mo ga gi kangba, mo hon 60 ans, 70 ans. Tongana mo ngba vivant, mo ti si 90 ans so, a accuser mo na likundu awe. A accuser mo na likundu awe. Parce que azo ayeke baa fadeso akangba vite vite ape. Donc hio amu atënë kue abi na ndö ti akangba. Il faut afa éducation à la base na amolenge. Ayeke aye so atia e. Me mbeni kota ye ni ayeke nyen? Ayeke na ndö ti ye so e ni tene relèvement ti économie. Titene économie ti kodro ti e alondo na nduzu, ague na dawa. E yeke na besoin ti ngangu ministre ti plan, ti ministère ti plan. Ala hinga ministère ti plan ayeke tongana structure faîtière, ayeke tongana mbeni plateforme faîtière ti atanga ti aministère kue. Tongana e yeke na ministre ti plan so, vision ti lo ayeke kete, vision ti lo ayeke nduru, ngoro gbia ayeke sara kua ti lo na lege ni pepe. Mais tongana e yeke na ministre ti plan so lo yeke na kota vision, so lo hinga ti incarner vision ti gbia ti kodro, lo yeke tambula senge ape. Lo yeke tongana homme d'affaires, lo hon, même lo sigi na nginza na ya ti caisse ti État, lo sigi na 100 francs, laa lo payer na lege, lo ga ti kiri, lo kiri na 1500 na ya ti sanduku ti l'État. Il faut e duti na ngangu ministre ti plan so lo yeke capable titene lo aider ministre ti finance titene ala créer croissance na ya ti kodro ti e. Ala baa, depuis so président Touadéra ayeke na li ti kodro so, ala yeke baa gba ti amicro projet so ministère ti plan a initier ni. Tout le temps ala yeke baa apose ti apremière pierre ti action tongaso. Mais tongana ala kiri ala ga na pekoni, ayeke aboutir ape. Ayeke akete akete avision. E yeke na besoin ti aso ape. Aspectacle politique e yeke na besoin ni ape. Ala mu gbia ti kodro ague na lo, lo gue lo sara pose ti première pierre ti construction ti fibre optique. Ala fa na mbi kilométrage ti du so déjà ade ni ndali ti fibre optique na ya ti kodro ti e. Asara ni gi inauguration ni, asara so combien de mois? Est-ce que azi même du? Est-ce que atravaux ni akomense awe? Est-ce que aboutir awe? Atene ti 5000 emplois wala 2000 emplois so, est-ce que asara ni? Ayeke gi mvene. Est-ce que e yeke na besoin ni? E yeke na besoin ti spectacle ape. C'est pour cela qu'il faut azo so ayeke acollaborateur ti gbia ti kodro, ala inscrire tere ti ala na ya ti vision ti gbia ti kodro ni, ala incarner vision ni. Et donc ala yeke zia tere ti ala na kua, gbia ti kodro lo yeke ma nzerengo ni. Lo besoin akete akete aprojet so ape. Ati so ti fa que baa aye tongaso aga awe, a inaugurer ni un jour, deux jours, ye ni ague ape so. Non, e yeke na besoin ti so pepe. E yeke na besoin ti vrai développement. Vrai développement. Donc il faut ministre ti plan aduti taa mbirimbiri zo ti kua so ahinga kua ti lo. E fa so lo so lo yeke ministre ti finance, ye kue so lo doit ti sara, il faut lo arriver titene lo assainir finance publique. Lo arriver ti sara titene konomi ti kodro alondo ague na dawa. Lo imposer rigueur budgétaire. Lo yeke capable ti sara ti aplace so tout azo ayeke mu anginza ti amauruda, ayeke lu anginza ti amauruda, lo zi ni na ya ti maboko ti ala. Lo créer mbeni brigade ti lutte contre la corruption, ti attaquer acorrompu na acorrupteur. Ala hinga tongana na akodro tongana Afrique de l'Est so, mo gue na ndo tongana Tanzanie. Ambeni aniveau ayeke daa, ambeni adomaine ayeke daa, azo ayeke mu encore corruption pepe, parce que ayeke na ya ti culture ti ala. Parce que ye so andu seni ti population, zo ni ayeke mu encore corruption pepe. Parce que a inculquer ni na ala, et aso adoit ti inculquer ni na acentrafricain. Na e, zo ayeke mu même corruption ndali ti kete kete ye. Pourquoi? Parce que contrôle ayeke daa pepe. Ala baa, tout le temps FMI ayeke na tere ti e, Banque Mondiale ayeke na tere ti e. Mais aye so kue FMI na Banque Mondiale ayeke mu so, il faudrait que acentrafricain hinga que amolenge ti ya ti e, atara ti e, azagureza ti e ayeke rembourser ni. C'est-à-dire que e yeke vivre na crédit na Banque Mondiale, na FMI. Ayeke mu senge ape. Mais tongana amu nga na e so, il faut kodro ti e ague na dawa. Mais ayeke mu ni so titene asara tongana, ayeke mu titene asara tongana, baa aye so e ye ndali ti kodro ti e laa. C'est pour cela que e yeke dekongo. E dekongo senge pepe. E dekongo titene kodro ti e ague na dawa. E dekongo titene kodro ti e aga nzoni. Tongana e londo pepe, mbeni zo si apeut ti londo na place ti e pepe. Et azo so adoit ti londo, ala doit ti duti conscient que dès que ala yeke londo, au moins 100 personnes ayeke tiri ti kiri na ala na sese. Parfois ti kiri na ala jusqu'à na gbe ti sese. Mais faut ala duti zo so ayeke déterminé. Et tongana ala yeke déterminé, même azo ti likundu 100 aduti ayo gere ti ala na nduzu, détermination ti ala yeke sara si ala yeke atteindre but ti ala. Ye so ala doit ti sara, ala yeke sara ni. Et kodro ti e ayeke possible. Mbi croire que mbeni laa aye achanger. Mbi croire que apeut ti gue na dawa. Na ya ti aye so kue e yeke sara, na ndo ti e so e yeke daa, na ya ti avaka ti e, na ndo ti e so e yeke daa, e yeke capable ti changer aye. Il faut e duti na courage. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, ayeke na ndö ti tënë so si limo ti mbi ti laso ahunzi. Kozoni ti mbi na ala e kangbi, ala kue ahinga ye so mbi ye. Ala tokua na mbi salaire ti mbi. Ayeke gi salaire ti mbi. Ala tokua na mbi salaire ti mbi. E na mbi, mbi tene na ala, mbi tene, e na ala e yeke baa ndo. E yeke baa tere na ya ti lango so ayeke ga, na bikua oku so ayeke ga. Atënë kue so ayeke na ndö ti kundu so ala yeke ma ni na ya ti lango so ahon pepe, ala yeke ma ande limo so ngambe ti mbi, ngambe ti e so ayeke Abdul Karim Lagos. Lo si lo yeke chargé ti mobilisation ti kundu so. Lo yeke londo ande ti sara ngangu limo na ya ti lango so ayeke ga. Ala yeke ma ande aussi zo tongana Kassamogonda. Lo so lo yeke tono watokua, lo tene ni ti ni gi watokua, ni yeke messager ti kundu ni. Lo kue lo yeke londo ande ti sara limo. Ala yeke ma limo ti Régis Sikamba so lo yeke wakua so use ti kundu ni. Ala yeke ma série ti alimo so ayeke encourager ti mu lege na a-ita, amolenge ti kodro. E tene na ala, e tene amolenge ti kodro ayeke mingi na ya ti kundu so, e yeke déterminé ti sara ye ti sérieux. E yeke sara ande ye ti sérieux. Parce que asi na mbeni ngoi, il faut mo zo mo hinga ti londo. Et tongana mo yeke londo, même na tere ti mo ayeke abra cassé laa ayeke daa. Mo na ala ayeke sara kua. Ngu ti yanga ti e kue laa lo ti ayuru so, e so e bongbi na ya ti kundu so ngu ti yanga ti e ayuru. Donc e so kue ngu ti yanga ti e ayuru so laa e yeke gbu maboko ti mba ti avancer. Gba ngu ti yanga ti e ni ayeke hunzi ande, kanda kodro ayeke ga nzoni. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, ayeke na ndö ti tënë so si mbi tene na ala singila, ala ngba nzoni. Zia si Nzapa abata ala. Singila.